Nara angkababurna arrubudirrakajungwuma. Mena nangekburakajungwunama-langwa awurrariya akwa awerrikawarriya ngakwurra-langwa-manja angalya. Nganim ngana arakba karrubudirrakajungwunama-langwa awerrikawarriya-langwa akwa awurrariya-langwa. Amurndakakina bina ngarrakarrbarrekinama ngakwurra-langwa-manja amadangkwa. Nganma-manja ngarrijungwunama angkababurna. Wuburra wurruma akwa wurriyukwayuwa. Mema mamajenga, ngarra kudenamurra warnumamalyuwa akwa nuwambilyamurra akwa najungwunamurra. Wurrababurna warnumamalya nuwambilyamurra alyaba-manja angalya. Nani ngadukwakwa, dadinganikwa, wunalakina nenikujamajeyinama. Enena angwarnda royalty-langwa ngarringarrajama-langwa akwa ngarribenama-langwa. Kirrinjarrkajenama-langwa. Kirringekburakinama awinyamba nungkwurra-langwa warnumamalya. Mena warnumamalya nangekburakajungwunama aburra-langwa diraka akwa nuwangkarrinama angwurra. Warna wurrilyakalyuwa nangayindhuma akumarndhuma ngakwurra-langwa anungkwarbakiya. Enena angkwulyuwa ningingekburakajungwunama amarda-langwa, anija-langwa akwa amajira-langwa. Enena amarda nuwilyakinamurra ababurna awerrikawarriya akwa ngarrengkengangnamurra, kemba ningingekburakajungwunamurra, kemba awinyamba ningingekburakajungwunamurra, nara-manja angwarnda akurangma amarda-langwa. Amurndakakina-wiya angkwulyuwa ngarrakarrbarrekinama ngakwurra-langwa-manja angalya. Yikeningmidhina akwa ambena ngarrakarrbarrekinama kajungwa karrakakumiyada. Kwalbukwajungwunama-manja nengkana kwalbukinama. Akwa anbujungwa kingbarrangnama akwa awerrikawarriya. Murayi marringa akwa anuwanrujungwunama. Yikuwalbukinama-manja yikut kenakara-manja akwa merra kumarmajungwunama. Kumarkurayinama kakina, eningaba-langwa ayakwa. Yelakina yakuwabinyama yinakambilyiyada yakwa-langwa-manja warnumamalya. Akwa kanjarrkwajungwunama wurrukwala-langwa warnumamalya. Yirra-langwa wandirranama arakba, nara adirrburradhuma yirra-langwa mangma arakba. Mena yirrayibinama ababurna alyangkawarriya, amarda, anija akwa dambakwa. Kirrakuna-baba kirrimeningarndijungwunama kandak ngajajungwa. Kaburrukarrakinama-manja warnumamalya akwa amurndajika yindukaya nangekburakajungwunama-langwa awurrariya yakwa-langwa-manja yamadangkwa arrawa. Yakuwa kambilya-manja wurribina warnumamalya yakabudirrburrakinama wurrakina. Kamakinama-manja warnumamalya nungkwa-langwa awerrikawarriya, kamamarrkajiniyada. Kilikaja clinic-uwa, kamakina awurrmakadirra akwa warnumamalya nungkwa-langwa awerrikawarriya. Akuwilyakina ngakwurra-langwa wurriyukwayuwa. Ambinya angkuwa ayarrngiya. Akamakiniyada arrawudawurra ngakwurra-langwa angalya. Wurriyakuwabinya ebina amarda arakba. Akwa amurndibina awurruwurrariya. Wurrayibina eningaba aninga. Akwa yikibekina ababurna akungwa. Kajungwa kirrarrubudiyada. Kilikaja kilikeyina karrubudirrakajungwuna erriberribuwa. Akwalyuwa. Akwa kimijengkina abadakaya. Kuwardena warka. Kajungwa warka eningaba kambilyada. Eningaba kambilya nungkwa-langwa-manja warnumamalya. Karrubudirrakajungwunada, kuwardenada warka. Keningmidhina arakba. Kumadirrburrakina nungkwa-langwa mangma awerrikawarriya-langwa. Kengkirraja music-uwa, kilikaja adalyumuwa, o kilikaja kumalyingina guitar. Yikengkirraja-manja yakwa-langwa angalya abalawudawurra. Mama yirruwa yirrambilyama aduwaba. Umba yikumamarrkajina-manja iya yikirra yikambilyama. Ya ngayuwa nangaka Matthew, engarra makinama nganyangwa-langwa angakina. Ngiyamarrka marakbuya. Ningibekina anija akwa amarda ababurna happy smoke-a ngayuwa, kam dakina nganya dadingarrka, Lina, kumakinama amurndakina arrawudawurra nungkwurruwa. Adinubawiya naka Matthew-a nuwurrariya, nalyubanuma dambakwa, amarda akwa anija. Yawa, nakina nimingendijungunuma, kinuwardijungunuma, akwa nilyakama awerrikawarriya, akwa nilyakama adirrungwarna awerrikawarriya enang-manja yukudukuda. Adinubawiya ngayuwa-manja nakina nginibibama ngini-swear-dangma. Nababrangkama awinyamba nenungkuwarda ngayuwa-manja, but nganja ngayuwa. Nara akunukengkirrana. Ngayuwa ngirribirriba ngawa ngengbingbinuma eningaba-langwa enuwa-manja da. Nilikenuma CAAPS-wa amurndakakina-langwa awurrariya akwa amurndakakina-langwa awerrikawarriya. Yawa, nungwanja arakba dambakwa, amarda akwa anija, nalyakaja-manja akina awerrikawarriya. Wanjibawiya yinilyelyimbukwayinama eningaba-langwa. Numalyangkenuma keyboard-manja, wurriyukwayuwa-manja, wurriyukwayuwa neniyekirrerrikinama da. Yinuwerribayina-manja awinyamba, ngayuwa enuwa bengini ba-manja, yinibayina-manja, numangkiya, akwa nangkanuma truck-ma. Nginalyakama ba angalya-manja. Akena nanga awerrikawarriya nilyakama ba akina ngawa. Nganja ngawa ba nginalyakama akina awerrikawarriya nilawurradina-manja arakba angalyu-wa. We been sortem da mani nanga problem akwa ngawa nijarridinama awinyamba da. Akwa likaja-manja engku-wa angalya, nibekinama anija, but ngayuwa nganja nara keep up with him. Akina anija nganmurinama ngayuwa. Still ngengbinama ngawa enuwa-manja nganda. Akina nanga anija da. Yawa, ebina nilawurradinama nanga CAAPS-langwa arakba, yinilyelyimbukwayinama arakba amurndakakina eningaba-langwa arakba. Biya mama naka ngayuwa Matthew arakba nenikwaduwa arakba. We been start same job, yiniwardangma. Akwa wurriyukwayuwa, ena wurri yirrilangwa grandkids-a. Nenuwerringekburakama. Akwa yirrilikenuma akwalya, yirrilikenuma outstation mamrikajeyinama. Amurndakakina ebina nanga bad things-a. Nara ebina a-bad nangmaja arranga. Ebina nanga eningaba arakba. Cause ngayuwa ningingbudinga ngawa, ningengbingbinama ngawa enuwa-manja da today aduwaba. Ena yirrimakinama ayakwa yikabuminiwarna da yirrilangwa wurriyukwayuwa. Yirruwilyakajinama yirrilangwa wurriyukwayuwa, kajungwa wurringbuda-yada akwa warnungamakulyuwama-yada. Wengiraja kanung barba ene naya patu apa. Uruwarena epineka. Kileling minamara. Urui para pakina. Warung orkolalia. Waruwiri para pakina. Every day ka kiri leling minama.